Hamburger Plattdeutschtag 2024. Hamborger Plattdüütschdag 2024. Jo, ik lees jo 'ne Geschicht von Fidel Lüttenhus alias Friedrich Schnoor vör. De dree Bambusen. Schoolmeester Ehlers harr sien Nomiddagsschool achter sik, steek sik sien Piep in Brand, nehm sik sien Handstock un güng los. He wull en beten dörch Dörp un op Noberschaft gohn. As he hier un dor mol inkeken un klöönt harr un an de groot Koppel vörbikööm, de mit en hogen, dichten Tuun von Buschwark afsparrt weer, dor höör he achter de Büsch wat snacken. Na, dach he, dat kümmt mi doch binoh so vör, as wenn dor welk von dien Schooljungs an't Swadroneren sünd. Wist doch mol tohören, wat de Bengels dor vörhebbt. Jawoll, seggt he to sik, de Stimmen no sünd dat Karl Prehn, Krischan Harms un Hinnerk Delfs. Dor is grood dat richtige Klever tosomen. De dümmsten un fuulsten Bengels, de ik in de School heff. Snackt se von mi? Richtig, se hebbt mi bi de Büx. Süh, hier is so'n lütt Lock in Tuun, dor kann ik dörchkieken. Wohrhaftig, dor sitt se all dree. Na, will mol tohören, wat de Slüngels sik vertellt. Kiek mol her, seggt Karl Prehn achtern Knick to sien Mackers un wiest jüm dree dicke Zigarren. De heff ik den Koopmann ut de Kist klaut, as he grood no achtern müss, um wat to holen. Wüllt wi man gliek mol proberen, mit Damp lett sik dat veel beter klönen. Jeden von sien Frünnen geev he 'ne Zigarr, hool en Schachtel Rietsticken ut de Tasch un gliek dorop seten se dor un smöken, dat et man so dampen dee. Minsch, seggt Krischan Harms, de smeckt mi beter as de Oorsvull, den ik hüüt Morgen in de School von Ehlers kregen heff, weil ik Line Mees in de Haar trecken harr, dat de dumme Ziller an to jaulen füng. Loot mi man eerst ut de School sien, denn schall de Oop wat beleven. Ankieken un gröten do ik em denn överhaupt nich mehr. Un Ooltjohrsobend smiet ik em de Schieven in. Uns Schoolmeester is en ganzen Schuulschen, meen nu Hinnerk Delfs. Dorför klau ik em ok ümmer sien Appeln un Beern, de he in'n Goorn hett. He hett mi noch nich eenmol dorbi to foten kregen, dorto is de Keerl veel to dösig. Tööv man, denkt Ehlers bi sik, juuk will ik kriegen. Kummt mi man morgen no de School, dor spreekt wi uns wedder. Annern Morgen seten se wedder all in de Klass. Ehlers stünn achter sien Pult un meek en bannig eernst Gesicht, dat de Jungs sik gliek seden: Hüüt hett he keen Goden, wenn de School bloots eerst wedder ut weer. Op mol röppt de Lehrer: Prehn, Harms, Delfs, nach vorne kommen! Nanu, dachen de dree, wat will he denn von uns? Wi hebbt doch gor nix doon. „Sagt mal, ihr großen Lümmel“, seggt Ehlers, „wo hattet ihr die Zigarren her, die ihr gestern auf der Koppel geraucht habt?“ Un greep na sien dicken Reetstock, den he op sien Pult al praat liggen harr. „Wir haben nicht geraucht“, seden de Jungs un kieken em frech ins Gesicht. „Nein, ihr seid unschuldig wie immer, ihr Rowdys. Du, Karl Prehn, stiehlst beim Kaufmann Zigarren. Das will ich dir abgewöhnen, du Spitzbube. Bück dich, tiefer, die Fingerspitzen auf den Fußboden.“ Un zwapp, zwapp, baller Ehlers den Sleef so'n söss vör de Büx, dat he man so huul un brumm. „So, nu du, Krischan Harms“, seggt he denn, as Korl sien Fell vull weg harr. „Du willst, wenn du aus der Schule bist, den Affen, wie du deinen Lehrer nennst, nicht mehr grüßen und willst ihm die Fenster einwerfen? Runter mit dir! Tiefer!“ Un wedder huul de Stock dörch de Luft un op Krischan sien Achterdeel. „So“, seggt he, „nu kummt Nummer dree. Du, Hinnerk Delfs, warst also der Dieb, der mir immer aus meinem Garten die Äpfel und Beeren gemaust hat, und hältst mich obendrein für dösig?“ Un hest du nich sehn, kreeg Hinnerk ok sien Look. „Damit ihr diese Lektion aber nicht vergesst, will ich euch drei noch einen extra Denkzettel geben.“ Un klatsch, slöög he jeden en poor an't Muul, dat et man so knall. „Nun macht, dass ihr auf eure Plätze kommt“, seggt he un stell den Stock in Schrank. „Und macht solche Bubenstreiche nicht wieder.“ De dree hulen vör dull un sleken sik na ehr Bank hen, föhlen sik ümmer ümschichtig na ehr Achterdeel un na ehre Ohren hen, de beid gliek dull brennen deen. As de School ut weer, dröpen de dree Bambusen sik wedder op de Koppel achter de Knicken, weren ganz liesen an't Snacken un harrn dat bannig ievrig. „Ik weet nich“, seggt Krischan Harms, „wo de Schoolmeester dat von to weten kregen hett, dat mutt doch eener utklamüstert hebben.“ „Oder so veel steiht fast“, meen Hinnerk Delfs, „dörch sall he dor nich mit. He hett mi so welk vör'n Achtersten brennt, dat ik kuum sitten kann.“ „Uns ok“, seden de beiden annern. „Un denn uns noch en poor an't Muul to hauen, dat is jo so gemeen“, seggt Korl Prehn. „Mi brennt noch de Kopp.“ „Jo, uns ok“, seden sien Mackers. „Mi sumsen ornlich de Ohren, as he mi een ranballert harr“, seggt Karl wedder. „Dat wöör em düer to stahn kamen, wenn he mi dat Gehör kaputt slahn harr.“ „Weet ji wat?“, seggt Krischan Harms. „Ik heff 'n Idee. Wi dree gaht na Huus, un wenn Vadder un Mudder uns wat fragen doot, hebbt wi uns, as wenn wi nich hören köönt. Gifft keen Antwoort, ganz gliek, wat se uns seggen doot. Wi doot, as wenn wi doof sünd. De Schoolmeester warrt schöön kieken, wenn he hören deit, dat he uns dat Gehör tonicht slahn hett. Den Keerl steckt se denn in, un denn mutt he noch en Barg Straaf betahlen. Dat schaadt em gor nix.“ As de dree Jungs avends an't Huus kaamt, fraagt ehr Vadders, wo se sik so lang rumdreven harrn. Kregen aver keen Antwoort, wat se ok fragen un seggen deen. Mein Gott, seggen de Olen, sülln de Jungs nich mehr hören könen? Nu harrn se all von de annern Schoolkinner to hören kregen, dat de dree schändlich Togels kregen harrn un dat de Lehrer jüm ok week an't Muul slahn harr. De Bengels köönt nich hören, dat steiht fast, seden se. Dat wüllt wi den Schoolmeester aflehren, uns Jungs to Krüppels to slahn, dat sall em düer to stahn kamen. De dree Vadders kömen tosamen un maken af, tosamen na'n Lehrer sien Huus to gahn un em eerstmal to Reed to stellen. Von dor wullen se foorts in de Stadt na den Dokter, de de Jungs ünnersöken sull. Ehlers kreeg en bannigen Schreck, as de dree bi em Larm slagen harrn, un fohr glieks per Rad na den Dokter, wo he kort vör jüm ankeem. He vertell den Arzt de Geschicht un as niege Besökers an de Döör kloppen deden, wies de Dokter em hintern Vörhang. Na, see de Dokter, was haben Sie denn? Je, Herr Dokter, see Vadder Preen, wi dree wullen uns över unsern Schoolmeester beklagen. He hett gestern uns Jungs so doll an'n Kopp slahn, dat se total doof sünd un von den Ogenblick an nix hören köönt. De Keerl mutt jo in't Tuchthuus, anners is he nix weert, un betahlen schall he, solang de Jungs leven doot. Nun, wir werden es feststellen, see de Dokter. Kommt mal her, der Reihe nach, see he to de Jungs. Dormit sett he sik so'n Spegel vör'n Kopp un keek jeden von de Bengels in de Ohren. See he, as he se ünnersöcht harr, das ist eine äußerst gefährliche Sache, da gibt es nur noch eine Hilfe. Dormit güng he na sien Schrank un hool dor so'n langes Messer rut. Ich muss allen drei die Ohren vom Kopf schneiden, dann werden sie wieder hören können. Dormit wull he Karl Preen bi de Ohren kriegen. De füng an to schreen. De beiden annern Jungs lopen snell ut de Döör un weren verswunnen. Karl bölk: Nee, nee, nich de Ohren afsnieden, ik kann jo hören un de beiden annern ok, wi sünd jo gor nich doof. Wat?, reep sien Ool, du büst nich doof? Ji hebbt uns för'n Buren hatt? Un klatsch, klatsch, kreeg he von sien Vadder en poor an't Muul, de sik wuschen harrn un duller hentrecken as den Schoolmeester sien Muulschellen. Kumm, see he denn to de Vadders von de annern beiden Jungs, laat uns na Huus gahn un maakt dat graad so as ik. Dat hebbt de Slüngels verdeent. As se weg weren, meen de Dokter to Ehlers, de den ganzen Vörgang achter de Gardinen mit anhöört harr: Diesmal ist es noch gut für Sie abgelaufen, Herr Ehlers. Aber das An-den-Kopf-Schlagen lassen Sie in der Zukunft lieber nach. Anders ist es, wenn die Väter dies tun, wie in diesem Falle. Ich danke Ihnen, Herr Doktor, see Ehlers. Ich habe Angst genug ausgestanden und werde es nicht wieder machen. Das verspreche ich. Friedrich Schnoor, 1950.